Aa, cheⁿ ntyjiꞌ aa. Ya, cheⁿ na maljomnaꞌ. Seto, cua seto. Teeꞌndyoꞌ, teeꞌndyoꞌ. Chjooꞌ yuu na nditsaⁿ. Ndoꞌ ya lo. Cua jeꞌ, cua jeꞌ, cua jeꞌ. Nchii na jaa ncochieya, jaa ncochie tintom peiꞌ. Na maya medida na jnda̱ maniom nncjo parrillameiⁿꞌ, ya nluii poste tsia ntyja. Na ya cweꞌ na tijndye, tijndye chaꞌ majeꞌ ja ntyꞌiaⁿ na. Eti seri. Ja teleiꞌ rei joꞌ tocotjeiꞌ ꞌo nquiuꞌ. Ya, ꞌu ta na, ta xeⁿ ti, ta xeⁿ. Ti ndya̱a̱ ya jeꞌ. Chuu ti na tataꞌnaⁿ ꞌndyoꞌ jeꞌ. Chữ tiếng chỉ hụt nhá. Của Kha. Của nó ăn. Nó sẽ nói cái tiếng. Quá nhiều. Cái cùi. Nó sẽ là nhắn kho nó mà khui cho nó. No, televisión, Luis, anda. Canal 2. Canal 2, Luis, anda. Tú, okey. Satanás na cweꞌ naxjeⁿ nlquiu. Aa nncwinquio. No, chiꞌ Nicolás. Aa nncwa teiꞌntaⁿ. Ta̱ta̱ ja ꞌo na tseitquio quio coche. Aa ya, hora diez ndoꞌ. Hora diez. Ya, ya, ya. Pero solamente guapo. Matija. Tsa matsa maya color. Ya, ya, ya. La bendición de Dios. Solo. Uy, xeⁿ na ti. Ya. Vamos, vamos, ya, no. Na mayaⁿ ncuee xcwe ja. Luaa na ndoꞌ tsa̱. Aa ya, domingo. Aquí ya terminando de preparar barbacoa. Ahora se va a hornear. Wow. Laa luaꞌ seijñoom na ntaꞌ na que tu sendo. Luaꞌ ya lo ti. Ya, ya, ti na ꞌu chama ne ka lo. Luaꞌ tu. Luaꞌ. Joꞌ tseiꞌ cioꞌ tiꞌ nꞌom joꞌ ti. ꞌU nda̱ jlaꞌ naaⁿ tiꞌ chom luaꞌ. Aa, chii ndya̱ tu. Na. Aa, chii ndya̱, chii ndya̱. Quiero estar de abuelo. No, sí, sí, no, no. Vaya, tira, tira, todo está, no. Aa, jnda̱, jnda̱. Tiljeiiya ndoꞌ maꞌu. Mawa na tua̱a̱ nta. Mati juunaꞌ jnda̱. Yaꞌyoꞌ ndoꞌ, chuu wano taꞌ na jnda̱. Ndoꞌ, oye, prima. Ajá, ajá. Te lo abuelo, ajá. Ntoꞌ yuu majeꞌ. Na. Listo. Ndoꞌ na. Cuánta barrio, no, no, no. Na ya mañana, xeⁿ na ti. Aa maya xio ꞌñom maya. Tijndye, tijndye nꞌom. Jeꞌ cwaꞌ na tueꞌ tawa na.